Türkiye'deki ilk kadın hakları bildirgesini açıklıyor. O açıdan tarihe kalmış bir karakter. Charlotte Corday zaten devrimde bir kırılma Goşdayox û temaşekerdoxê ercayey ma, Zazana Dergisi, Diyarbakır Zaza Dili Kültürü Koruma ve Yaşatma Derneği de ma eno program şima rê akerdo. Gonî yew program o. Eno hîn de tabî ewta Hasan Baturay, Hüseyin Gökdemir, ew yew ozanê ma esto, Yaşar Toprak, Erkenî ra, gistoyij. Yoz yew taw eno programê ma semedê zondê ma, semedê şarê ma Zazayan, ma hanî program virazenî. Meşti rojê dinya, rojê maya ma, ma û pîyê ma siba o, yanî meşti. Eyro ma amey pêser, ma va ma şima rî yew program gonî virazî. Ay ki ma temaşe kenî, pêrin rî zaf zaf selam, hurmet keno. Şima pêrî weş û war bî. Homa Teala şima pêrin ra razî bo. Tabî enkay qarşî de mi de embazê ma qarşî de asenî. Ez kamera ta dono weyra. Razan, şima xêr amey. Xêrî mi. Peyman, Allah razî bo. Çimon ser, sekên ti baş înşallah. Homa Teala şima razî bo. Murat Gökdemir, bu arada bir şey var, onu okuyayım. Abi, gazeteye çok güzel açıklama yapmışsın Yeni Vatan gazetesine. Evet, teşekkür ederiz. Onu görmen güzeldi. Tabii Zaza dili, biz diyoruz ki Zaza dili kendi başına bir dildir. Hiçbir dilin kuyruğu değildir, lehçesi değildir. Bir başlı başına bir dildir. Tıpkı Türkçe gibi, Kürtçe gibi, Arapça gibi, İngilizce gibi. Bu da bir dildir. Yani bütün diller nasıl önemliyse Zaza dili de önemlidir. Orada verdiğimiz açıklama, beyanat da bundan ibarettir. Yani bir başkasını böyle asimile etme gibi bir amacımız hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Bu açıklamayı Türkçe yaptıktan sonra tekrar dilimize dönelim tabii. Biz, ma zonê xo de qalî bikî, qisey bikî. Çunkî gayeyê ma, amacê ma zonê ma o. Wa zonê ma vinî nêbo. Zonê ma wa leyron de ma rî, gedon de ma rî, tuton de ma rî, domanon de ma bireso, vinî nêbo. Yaşar Toprak enkey ewta. Zaf erceye yew sanatçî ma, sanatkarê ma. Ma wazenî yê ra yew deyri goşdarî, badî ma dewam kenî înşallah. Ti xêr amey. Xêrî mîyon bira. Seyînî, ti weş î? Berxudar bî. Şima senî? Şima xêrlî bo înşallah. Homa Teala to razî bo. Allah razî bo. Gaza ti zî wazena şo weyra. Abon şî were ne wer. Ez in kaşo. Va qalê ne bar. Tu wazena yew deyr vaj, tu ya da qal bik, badî vaj. Tu senî, Erqenî de durum senîn o? Mesela Erqenî de Rind o, zaf weş. Zazay durumên senîn o? Xebera şima esta, çin ya? Durumên o rind o, da ma se ki. Kar çin o, çî çin o, qehwe pêro tixlim tixlimî. Mileta feqîrî se ko? Îş çin yo, tabii. Îş çin yo, vaye ya. Her roj zem esto. Eno feqîrî se ko? Zaf zaf muhîm yo eno konu. Ya, merdim esto ceyranê xo bido. Evet. Heqê awda xo bido. Tabii canım. Merdim esto ceyranê biyawo. Yani eno enkey ki gere enî, özellikle enî ki gere enî mesele ra zî zaf qalî bikî. Problem esto, yani toplumsal yew problem esto. O zengîn xemê çin o, feqîr pêro perîşan bîyo. Zengîn xemê çin o tabii ama feqîr zî bindî ningan de şon. Pêro bindî ningan de şîyo. He. Eynî ona. Va kar û xebatî xo ra nêmendo. Çi rû jî xebat biko. Nê, nê, nê. Ne îş esto, ne gure esto. Û ne zî milet şîn şê bixebetîyo. O înşaat pêro vindetew. Pêro vindetew, mileta feqîr. Kişte Diyarbekir pêro. Heme can. Pêro înşaat o. Dewûta fabrîka çin o, çik çin o, de gore bî çin abi. Güney Doğu Fabrîka esto. Pêro ona. Şima ti vonî se beno, yanî fikrî şima çin o ma? Wela fikrî çin o, wela fikrî çin o. Ona şîr daha xirab beno. Ewil, xirab. Demela înşallah rind bo. Înşallah. Temenî ma awe yo, ma mela rind bo înşallah. Tabî, a yew deyra tu. Zaten tam îsabet kena. Îsabet kena, aynen, tu wazena a vaj, badî ma onca. Doğru, doğru. Teraqa ma devam bikir. Bê ma şêrê ancî way mi dew da xwu. Bê ma şêrê ancî way mi dew da xwu. Şahar pîso way mi geçim nêbeno. Zengîn çinê beno, feqîr mireno. Bê ma şêrê ancî, ancî dew da xwu. Ceyran esto way mi, telefon esto. Ayîrayîş way mi, merdimî desto. Heta bilgî îstîyayar ame û gisto. Bê ma şêrê ancî, ancî dew da xwu. Heta televîzyon ame û gisto. Bê ma şêrê ancî, ancî dew da xwu. Ne îzimî way mi, ne zî yo çara. Ma xêr nêdî way mi, ino şahara. Rehet çin yo way mi, derdon ra başqa. Hadê bê ma şêrê, may mi dew da xwu. Yew roj beno way mi, merdim remeno. Dew de canê mendo, konca moneno. Zengîn çinê beno, feqîr mireno. Bê ma şêrê ancî, ancî dew da xwu. Ma feqîrî way mi, çaresiz mendî. Ma feqîrî way mi, bêçare mendî. Dewa gistoy way mi, yo dew nêmendî. Ya şerî gisto di temelî kendî. Bê ma şêrî ancî, ancî dew da xwu. Ego ma şêrî dew, ma danişî dew de ca vînî xalzayê mi. Ona ca bibo ki kişî, vata ca nêbo ki çawa şêrî. Eno de pêro ona derdo ser, çiyo ser o. Allah to ra razî bo. Dewe ma şey yanî bütün dewî Zazayan pêro ma birayî cî. Mileta feqîrî sek. Allah razî bo, Allah razî bo. Allah razî bo. Şima razî bo. Şima bî. Esto ma sekî, aya ke ma ra amê na. Wela wexta cayê kî bibo, kişî şêrde, wexta cayê kî çinê, wela kişî şêrde. Ma qîmetê dewan nêzana, ma nika na ra şîrî, ma tede canê vînenê. Ne, ne, îka can çin, çew canê do kî. Ne, ne, birem canê. Mesela merdim o erdê xo roto, yanî şeher, vana şona dew, çew dew cî de canê do bide. Canê do, aynen o. Vun wanî do. Vun wanî do. Ma dest ra şi. Î, î, de şi. Kom verdo kî şêrde xo. Aynen ona. Heya ma de na xayînî, na fesadî esta. Ma canî genî. Ma canî genî. Înşallah mela ma ferqinde bî, ma yewbînî rind bî. Yoksa dawa ma giran a wulî. Wela ancax terefê Ella ra ya aw bira, bira şu. Înşallah, înşallah. Çi beno xêr. Ella hextê ma de kal ma xêra ya biko. Amîn. Mi ta da şima asên. Ma asên. Embaz ercîyayek. Şima qal bikî. Şima tip xeyr omey. Xeyr îmam Îbrahîm. Allah tu ra razî. Ti zî xeyr. Êro dinya de zone mayon o. Şima kom zon de qalê kenî se. Sibha êr ma omey tîyet, ma vaj êro. Ina aşma 21in dinya de zon mayon o, hetonî ki şima ke şînî zon xwu qal bikî. Zon ma ra, zon şima ra, şima çi kom zon ra ise, ay zon ra ercîyaye yew zon çinî yo. Ma Zazakî ser qal bikî, mi vatin ke zon ma heton ma ra saw, wa deston ma de wa nêmiro. Êro şima çi hende pîl bibî se, eger ki şima war nêvejîn zon xwu se, ni pîley şima monena, ni zî weşey şima. Êro yew merdemêk war nêvejo zon xwu. Zon xwu pey xwu de verdo. Vajo ez in zon ra de vîn bibî se beno, vîn nêbî se beno. Ay wa merdem, evon qay ke xeyr yey yew ca nêreseno. Evonu ke ma zon xwu ra hes kenî, in zon, zon may ma û pî ma, ma ayê ra hes kenî. Semna çî ra ne. Şima kom zon qal ken se, şima ma fehm ken se, şima Zazakî zon. Fehm nêken se, embaz şima, şima het ew se Zaza, yey ra vaj wa şima rê tad. Roj ma yo de hetonî ki dest kî ra yeno, ki tirkî nêdek mi yo, rind beno. Zon ma ercîyaye henî û vînbîyayîş do. Ma war nêvejîn zon xwu. Înka ez ma in wa toy, ma va ma warî pay, ma war dî pay, ma war vejî zon xwu, wa in zon wa dest ma de nêmiro. Ay embazê ki kitab niştî, wa gon yen derg bo. Ayê ki deyîron ma von, wa gon yen derg bo. Rehmet merdîyon yen bibo. Yew merdeme ke yew xebat ke vernî nêva se, ena xebat vernî zon mi de bo. Kêk zona yew xebat viraştiş zon kê de kê girek vernî virazî, hama yewna zon ra. Evon qayên gure ay wa bibo. Semedayê ma nîyo tîyay. Xebatay ma, ayek ma temaşe kenîn, bonder bî qal ma, o xebatay ma çinay serî, ez tip zon ma serû. Yew waxt yeno ma ra bende nisenî, bende nisenî, vonî in kitabo ma şîn kura ra bî. Ay wextik mi şima ra tip nawit mi vat, vernî ke girek kura ra omey, vernîyon ki komî, komca ra ki omey, zon ki vernî kom be, ki ayên bizon se zaf rind o. Zon ma Zazakî ser yew kitabê nîya ma dest a, şima şîn veyni, nişni veyni na ya nêzon. Ena kitab de şima dest de esta se, şima oniyay bide se, şima zav rehet şîn vajî ki Zazaca Avesta ya. Avesta Zazaca ya. En wird zoniz yewî. Ay merdemek vonu, ay wa çî nîye ben boy kitabî zeniye utiya. Kitabê Gagan Çar. Gagan Çar, Gagan Çar, Homa rahma Homa peyko. Rahma bide, yê ay kitab vet bi. Zaf ercîyaye o kitab. Yanî îka mak va şar vonu ki lelîya şima qalo vengo ken, ma nîye ken, boye nêotiya. Voni ki Avesta, ay waxt nomeye Avesta bî, înka Zazaca ya. Ma qal ken. En zon ra ercîyaye yew zon estu se, ma ra vajî ma zî bizonî, war vejî zonu xwu, war vejî kultur xwu, war vejî may xwu pê xwu. Yanî yew war vetiş zonî êro zaf cayo de may Zazakî qal kena, gedeyîn Tirkî qal ken. Aywa gurora weş vay mi nêşon. Homay çi zon daw kese kêgirek vernî ay zon ra hes bikî. Evon qay şima von se. Aynen ona. Aynen ona wela. Êro siba ma û pî ma orte ra şî se beno? De belkî zonê ma vinî beno. Zon ma vinî beno. Aynen. Ona. Vata ma, ma key ma û pî Zaza vonî. Lêrîno. Biro Tirkî vonî se beno? Okey, bizêr yew çî mi temaşe kerd. Hani Zazakî ser yew şênî vonî, şênî yani şey, faaliyet ya da etkinlik. Viraşto sade Tirkî qal kenî. Yani tu çi faydey tu, çi anlamı esto? Çi faydey tu mesela Zazakî rî beno? Tu vato kena, hiç faydey çinî. Zirarî esto. Zirarî esto, faydey çinî. Aynen. Yani weyra sade ona zî bimbarek yew awa qal kenî, Türk bile awa Tirkî nişno qalî. Ya, Tirkîya yine zaf quwetlî ya. Tirkîya yine zî quwetlî ya, maşallah. Zazay ma quwetlî bu, yê Tirkî quwetlî. Yê Tirkîya xeyn ya, zixm quwetlî kenî. Vay va Tirkîya ma zixm ba, zixm. Ma vonî mela zonê ma quwetlî bu, yê kenî ki Tirkî quwetlî ki. La ala ben. Şênî, vone şênî ya Zazakî viraşto. Yew awa Tirkî qalî kenî, sey bilbilî. Ya, ara bu tira. Yaw ki, kemanî yo ki gere. Wela vata ki madem Zazakî tu vûn ya da, dewam bike, ay Zazakî ser qalî bike. Sade deyr tena Zazakî nêbeno. Heme çî Zaza beno. Gere heme çî, yew yan weyra şîîr vono Zazakî, deyr vono Zazakî ama spîker qalî ken Tirkî. Nêzonî. Ya ona va nêbeno. Fam nêkenî. Madem fam nêkenî, înî guren. Wa tu ra qal von se. Wanî yo. Fam nêkenî, aw fam kenî wa biko. Fak vera dî, înî gure fak vera dî. Doğru. Wa ay ki zon wa biko ya da. Nêzon wa doğru. Miyon de şardê ma ra yew şîîr yen ra weş. Wanî yo. Ya şardê ma zon, zon. Gere rast ver. Înka bo tu ra qal von. Bo ma nawit ma va ke. Vonî ki Avesta. In zonuk ma înka qal ken Avesta ya. Bo înî ewtiya. Eğer yew merdemek nişiya ina qal vajo. Ya merdim ki ne vajo Zaza sorunu yoktur zaten. Ay merdim ki ina yew etkinlik virazo. Zaten sorun çin yo. Tirkî qalî ken, o ara yew di deyrî Zazakî de ken, a tu rî tamam, weş. Înka bo aw tadik ma qal ken, ma va ki ma raşt qal ken ama veng ma toy vejîyo. Çina ra? Ayek vonî ki haway ma qal kenî, yen toy esterênî, beraqnenî von wa veng yen zaf vejîyo. Yiz ay way. Berexnenî eyn. Wela qayîlî xo ra demek ki wela ma pey vengê ma vejî. Pey vengê ma vejî. Vonî Zazay henî wardenî pay, henî war vejîn zon xwu, wa kiştay ma dibî. Gureyên ay waw. Nike, mi va ke, mi temaşe ke, hona zî gure weş o. Tirkî mirkî de ke, hona zî gure weş o. Çina ra weş o? Ya vay merdimo nînin Zazay warişt pay qalo kenî, hona zî weş o. Ora di bivatin se. Ay xebatik viraşt bivatin se, dewletik açılım ke neheqey ke Zazayo bivatin se. Ay zî nêva. Ay nişnî zaten ay nêvin. Ay ke vona, vaj, ay ra pey. Zaza sorunu yoktur zaten. Weş de ma şinî. Wazenê wa Tirkî vajî, wazenê wa Erebî vajî. Wa heq bido ma, çina vonu se wa vajî. Okey. Merdimû ki vajo Zaza sorunu yoktur zaten. Awa. Ena qal nişnî. Ay qalin nişnî. Tirkî va wa vajî. Dewlet de çî nêwazan. Pîs nêkî yani. Yew merdimik nêva se. Şima ehend qinala kerdî TRT de. Ehend. Avazî yo, Erebkî yo, Îngilîz yo, Kurmoncî yo. Şima neheqey ke ma TRT Zazakî nake. Ena qal girêk vajî. Şima neheqey kenî ser di yew melim. Tenya zonu Zazakî ser yew melim donî. Ena ser yew melim da. Aya serek viyetîz yew melim da. Aye ra ez va bin zon Kurmoncon, Kirdasîyon. La bo? Ay, ama Zonê ma ke zonê kirdasî. He, zonê ma ke zonê kirdasî. Ay, ama devam ken. Aynı awa devam ken. Hona ay wa ke. Tabii, tabii, tabii. Önce. En qalo şima Zazakî kom parantez içinde Zazaki, yani Kürtçe parantez içinde Zazaki. Tamam da yani Lehçe. Zaza senî beno kirdasî? Mümkün. Înka ye vonî ki. Fam ken yani ya. Zaza Zaza wo, kirdasî kirdasî yo. May tu mesela. Saygı mi asto. May tu kirdasî zona tu? Ne? Dapîra tu. Dol va, tu ay roz va, cora. Fehmiz nîye. Mesela en awa zaf merdim est. Înka mi yew waxt va, ez hona vajo, ay merdimî ki vaja Zazayo, o dewlet se kena, se raşt kena, ay wa merdim zirar don ma. Ay merdimek vonî bo o tîya de ina gureyê şima raşt nîya. Açılım sürecî de şima Zaza açılımı nîke gureyê şima raşt nêbe. Şima TRT Zazakî nake gureyê şima raşt nîyo. Ez o tîya tip von. TRT Kurdî de Zazakî qalkerdiş haqaret ma o. Şima girekî, dewlet girekî ay wextêk 40 deqa Zazakî qal kena, girek ora TRT Zazakî binusu. Aynen. Yani TRT Kurdî ser o Zaza programî kenê, ona beno? Nêbeno. Haqaret ken zonê ma. Nêbeno. Zaza. He. Qey wa yew kanala ma zî bibo, ma zî rehet. Tabii. Yew sıkıntı ma beno, yew çî ma beno, ma zî xwu rê biyarî. Ma zî ayê ser. Ma yani kabata ma vergî xo donî. Ma fatura donî, ceyran, perey heme çî ma nêdonî? Ma donî. Çinay ma. Ma vergî xo donî, heme çî. He? Vay feqîr se kî? Înka. Gere eskerey kenî nê heme çî? Ha, çi donî yeno gere bidî ma zî. Waya tu ra qal vaş, ay wextî zî mi va. Ay merdimêk vengên zaf vejînî. Baw tu dî yew çîya ke, ora dî yew xebat viraşt, Zazakî ra zafîr Tirkî qal kerd. Yi berexnayê. Yin berexnenî von baw Zaza yin way. Zazay ma ra çî nêwazên, keyf yin onî weş o, zon yin vîn ben wa vîn bo. Hîkayê wa nîyo? Tabii, tabii. Ma zonê xwu ma, bimirê ma ancî zonê xwu, ma zonê xwu rê wayîr vejîyenê. Ey zaten aye ra ay merdim hema tu dî, tîncik vejîyay aşm nasena. Yin zî wa berexnenî, von wa way tînc wa çî bû wa aşm nas. Ma destê çinay ma mendo, zaten yew zonê ma, ma yê rê zî wayîr nêvejî, da çi xêrê ma esto? Ma zî ay ser von, ez tip qalo don piro, yew merdimek nişîya vajo dewlet o ra neheqey ke ma, qal ey raşt nîya. Wele neheqey kerda. Neheqey kerda. Neheqey kerda. Hama ez kenî ena qal iz von. Kenî, wa ferqinde bi, wa neheqey nêkî. Wele kên. Heta ki ra mi wa ma yew Zazakî kanalî wa. Direkt TRT Zazakî bo, bo ma. Zazakî kanal da ma zî wa Zaza vajî, wa Tirkî nêvajî. Belkî may ma, way ma fehm nêkenî. Zaten fehm nêkenî. Ya, awa bibo, leyîrê ma zî, gedeyê ma zî. Vera vera bonder benî ya. Xo vinî nêkî, hiç olmasa wa daha. He, bonder benî. Bonder benî. Ona. Ez tip vono ki Zazay çim mirdî. Raşt ez ma çim mirdî. Mi va ke şima nişnî TRT Zazakî akî se, dewlet in wa cîyayî ti nîya se, ay wextî ke Zazay xeber Zazakî don veya, bigeyr bivên yew xebatayên esta programên. Ayê ke nawnên yew ra TRT Zazakî binîs. Ma ayê zî bin. Wa ayê zî bigêrê. Bigêr bivîne. Wa TRT Zaza de vajo zaman. Ez ayê vono. Çina TRT Kurdî de vejîyeno? Ma qaylî wa Zaza vejîyo. Ma tira hes kenê, programê no zaf weş o. Ma qaylî bonî tira. Memleketê ma o, zonê ma o. Feqet wa kanal da ma de vejîyo. Ma o Zaza tip qal kenî. Zaza kanalî. Ota tip qal kenî, ma tip wazenî. Wa weş bin. Wa xeberê ma Zaza bî, wa dîzî ma Zaza bî, wa fîlmê ma Zaza bî. Ya semedê Leyro mesela. Ya ma her bir çizgi film, çizgi film. Wa Zazakî bî. Ma her bir fîlm pêro Zaza virazenî, qey se bî, ma nişenî Zaza fîlm. Van der ben ya da. Viraştiş ma virazenî, dewlet girêk rar ma. Rar ma, ma yê Zaza seslendirmiş ki. Yani ma wa Zazakî bo. Wa ma tira fam bikî. Aynen, aynen. Kanal de Tirkî vejîya, ma Tirkî nêbeno ke. Ya wa Tirkî zî bibo de ama Zazakî zî gere yew kanal bibo en azından. Ya Tirkî zî bibo wa Zaza altyazı bibo. He. Ege Zaza bibo wa Tirkî altyazı bibo. Ayê îtiraz nêkenî, wa bibo. Wa bizanê ma vonê se. Ez von ma çimir de, ez ayê ser. Gizli saklı ma çî ma çînî yo. He, ne, ne. Êrû zî ma wazenî, sibha zî ma wazenî, hetonik a kî ma wazenî. Görüşü komî çin olsa tüm görüşü saygı ma esto. Ma zonde xo rê ma qaylê wayir vejî, zonê ma, zonê mar da ma o, pêrdê ma o, pîlondê ma o. Tabii. Vatê ma no. Ma farkında nî zon vara vara helîyên şono, ha, ona erozyon tedîyon ya. Ma zaf qal ma xo vîra kerd, ma farkında nî. Ya ma bîla xo vîra kerd, bo ma bîla xo vîra kerd, key. Ma toplum ge qal yenî ma vîr, ma von bo, ma xo vîra kerd. Ya ma des qalin, di qalin ma Tirkî tadinê. Ona nêben, ren nîyo. Înka bî çin ray ma o tîya di vonî ke. Bo he, ti vaj neyse. Ma o tîya di von, bo ma tip o tîya di von. Ma vonî ke ena xebatay ma vila kî. Bar kî, ya wa şar vajî ku bo Zaza yenî way. Iney wazenî, haway ay bîno nî. Şima kura di ma temaşe ken se, bar kî. Wa bizanê ma estî. Wa ma rê wayir vejî. Ma estî, înka çin ray ma o tîya. Wa ma yobîn rê wayir vejî ya. Ona nîyo? Aynen ay wayir. Vizir, dawa ma na. Vizir mi yew çî goştarit. Bingöl Belediye Başkanı Erdal nêz çina, soyadî mi vîr nîyo. Yani Zazakî, yani, qalî keno, tamam, ez weş ay zî rind o. Yani en azından yê Zazakî qalî kerd. Ama senî yew Zazakî, ay gere şima temaşe bikî. Ben. To dî. Ben. Bir dakika ra pey biz geliyoruz şima het. Hema kay kay wa yew çî. Des qal ra new hebî Tirkî. Ney wela, emi yew yew ke. Ma ona camide ke. To hoca. Ya keno, beno, yapmış keno, gelmiş beno. Aw zî bes o, aw zî bes o. Ya ne, a von se verî mi va, verî mi va onca rind o. Zaza yavaş yavaş vînî beno. Ay ra wa. Înka xalo. Yani ma ay hal ya, ma gel va ke. O kağıdı mi va. Mi va hîyê şima de esto. Şima şîn se yew kamera ma rê berşawî. Wa berşawî, bê kamera beno. Ma rê berşawî, ayê ke şînî. Telefon verê ma. Kamera nêbeno. Ayê ke durum yeno weş o. Wa ma rê yew kamera berşawî. Wa veynî ke kom ra çina persên. Aynî ona. Eyro yew mêrdem ma ona o tîya qal eşt bide, en wa yew xebat virazen û xebatayên weş bay mi nêşî ra hona seme Zazakî, ma va neyse. Şon vonu ke Zazay sertî. Lelîya Zaza û sertey çi eleqa? Şu vaj ti mirdî. Şu vaj ti dewlet ra çina wazenî. Şu vaj dewlet çinaya qey kena şima. Ay çin yo. Seme Zazayo vonu. Tamam, çinay Zazay sert o. Bo. Wela vonu serey, ay Yew, ya Zazay, ez on tu çira. He. Ya Zazay serey sert o. Ya yê sert kenî, yê Zaza, Zaza çinay sert. Hakaret kenî. Xo bi xo xo rê hakaret kenî. Ay çîyok vonu. Zaza û feqîr sert. Ma zî ay wext va. Xo bi xo xo rê hakaret kenî. Bu, ma zî ay wext va se ona ma no xebat viraşt, ma va ke şîr Zazayo ra persî. Dewlet qayî açılım nîke. Şîr Zazayo ra persî, zon şima çina ra vîn bayişto. Şîr Zazayo ra persî dewlet qayî şim zon şima nêgena anayasal güvence. Ay merdimik tinik ayın pira rar ma nakenî, ay merdimik qalo vengo kenî rar yena. Ya rarê ma padin rarê na kenî. Heh. En haqê ma vernî dewlet ra rarê ma padin ya. Anayasal güvence. Haqê xo gerek ki biwazî ya. Rarê ma padin êno venî na kenî ma padin. Ona ay ra nêbeno. Ma seben bo. Ha, nêbeno. Yê vonî ki ma tînce vernîyê padî, wa aşmi, wa mivester, wa aşmi bera. Aşmi tena nêbeno. Yê ay wa keyna, nêvon, inka yew raşt çina ya ki raşt çi hendî stadî çewt bena, raşt. Nêbena. Eger zon me niyo vîn bîya, îşte ona qal raşt ha. Şima yew xebatik viraşt, Zazayo ra persî, çina ra vîn bir. Wata ki kê xo de xeber nêdî, ki kulfetê xo de xeber nêdî. Ki merdimo xo Tirkî xeber bidî, Kurmancî xeber bidî, Zazakî to zî vîn beno qey genço. Ana qal mi yew ra persay. Mi va çina ra. Lacek mi ra va ke, va baw heyro. Ay wexta gedey ke beno, tu dî yew wextik hîn qal fehm kerd oynay ke veyna, kê ke xebat viraşt, ke girek gede yew ca di veradî. Girek yew veng şîyor bide. Va cay televîzyonay ma esta? Mi va çinî ya wela. Va radyoy ma esto? Mi va çinî ya. Ey kom esto otiyat? Ey Tirkon o, ey Kirdasîyo esto. Ey va ma pitono televîzyon vernî ronon. Kom zon guşterin? Ya Tirkî yo ya Kirdasî yo. Cay boş sayfa ya. Çi ay museno? Ay ser va in zon ma kotini wa. Ez ma to çiyo perseno. Çina ra, şarvon se. Ey ru zaf tên ez ênîyo ayên mîyo do. Zaf cayo diz mi vato. En qinalek ay kerd weş bay mi nêşon xebatayê. Ama ez sekeno hona ek şon ay merdimon ma het ay qinalek keyên di çin ya yine ronono. Lelya evono a ki nêmcetîz bibo zon ma tede esto, hetonik tib Tirkî guşterin, hetonik tib Kirdasî guşterin, nêmcetîz bibo te Zazakî esto. Zazay ma. Evon ona temaşey. Bo ne xebatayîn weş bay mi nêşona. Qalîn iz weş bay mi nêşonî. Ama dest ma di hîn ay ra vîşiriz çiyek çin. Çiyek çin. Înka. Newayê ke hetê TRT ra yew Zazakîz bibîne. Eger bişev akî se, mela înşallah Allah yardımcı ma bu, berî akî înşallah. Girek ma biwaz, bo evon se. Kîye ke ma vaj yew gede ke ora di vinderte bu, vengê nêvej dişin gîn, ya girek bibermu, ya girek xu meraqene bidu, tu ay pitek warazn. Tu vaj bu, demek ora di yew ya gonîye de jön, nî veyşon vendu, nî zî bin huleymi kerdo. Ki ay wa pitek awa. Ma zî girek hîn biwazî. Yanî biwazî, ma derdê xu rê bibermî ke ma çare vînî. Aynen. Aynen öyle. Xora yew qal esa tim vonî. Bu gede ku nêbermo, ne şit don bide, ne no don bide. Aywa, wulay se, bu ayîz, ma hot roj di yew otiyat xebetîn, ay qalo vîşo ra pey ma tib vonî ki înî girek semed ma bibî. Ede mele înşallah. Okey. Ay ma ku çi bibî înşallah. Eyro gerçi ma Tirkî ez qayîl nî qayîl bikim ama ew te yew yorum esto. ZTV Haber Zazen nuştu, weş ê qal nuştu. Bayrağı, haritası ve ülkesi olmayan bir halk dilini de kaybeder. Gerçekten. Bu çi weş. 1983, bu bunun, eno 1983, yani serra 1983 de, eno nuştu. Raşt vato. 40 serra ver, mêrdekî ena qal vato. O çi qala weş. 40 ser bu vîyerda. Raşt vato. Ke girek biwazî. Waştiş çin bu se? Tabii, tabii ki. Çew non nêno vernîya kî de nêronon. Tirk vono sembol, gerek sembolî ma zî biwano. Tabii. Îşte sembol ma sîn wa bin ayek vonik ma rar nawnenî Zazayo, girek yi viraz. Bi dest ma nîn wa. Gerek ki, mesela, in ki meclis bibo, gerek ki yin viraz ya. Meclis ay var. Gere ma zî biwazî. Etîp von, girek bibo. Ma gere biwazî, yi zî viraz. Çina ra, tenya o tiyadine dinya de Zazay estî. Heme ca. Amerika de estî. Fransa de ma guştarênî, Almanya de ma guştarênî, Îngiltere de estî. Çîn, tip cayo de estî. Goma bînî yew xalo ez ona qulaq misafirî bîyo, vono sirf vono Diyarbekir de Zaza, Diyarbekir beno, bütün dünya de Zaza ma estî. Tip cayo de estî. Enke eno merdim nuşt bîya, Fransa de, Fransa, Paris de. Ney? Bütün dünya de Zaza ma estî. Paris ra nuşt bîya, hadi bakalım. Înka, bo et o yew qal vajo, yew merdim ma qal ke, mi va ki girek yew sembol, wazên mi va bayraq vajî, wazên wa sembol vajî. Girek semed Zazayo girek bibo. Va ey ma ay yildiz o. Mi va bew heyro weş guştar hêş to de est se. Weş guştar. Mi va êr merdimik Almanya de pîl bîyo Zaza bêr tu ra vajo lelya yew mîlyon mi 15 mîlyon şima kon ti qalon çinay kên? Hetonik tey ay yildiz kenê, ê Almanya bigî bike. Ti yey ra von se? Ya va ora Zazay toy. Ey Zazay toy da heyro ki qal ke ki toy dişmişî nêşox pêser ken hama. Eyru ayik etîp vonuna qal. Tik vaj se ayik henî Almanya de va vaj Alman bayrağı, Zaza bayrağı. Ayik Fransa de Fransız bayrağı, Zaza bayrağı. En wa bib se ma vîn bên. Ma vonê ki ayik ma rar nawnenî, ayik von ma vernî ra şonî, Zazay pey ma ra yenî, qal mi yin ra ya. Ma rî yew çî viraj vaj, dinya ser de kurat Zazay estî se bîr tîyet, ayik pîlî vernîya yenî, yew xebata weş virazî, dinya de kurat Zaza est se yey tepişt vaj wila en Zazay hîn wa dinya tik ma bişinasninik. Pey bayrax aya dewlet û ay bî dewlet Zaza ma nêbê. Ev on qey. Aynı şey tu. Yanî ey ma ciyakerdiş nîyo ha. Ne? Vilakerdiş nîyo. Ne, ne, ne. Wa bîr tîyet. Yew bî. Ma vonê ma, ayo. Ma vonê ma top kî ma virazê. Ma nêvonê ma xirabe. Ayna eywa. Sey tu ya. Gon tu derg bo. Xal Yaşar ti wazen yewna deyr ma rî vaj. Yewna deyr wa vajo ay ra pey ma xebata biqedînî. Deyr zaf weş. Yanî, okay. Zaf merdim deyr vono. Ona zerra ki çî nêken ama dato weş, zaf weş vono. Nikay mi se kerd to, to na kerd mi, to na kerd mi. Erdo azmîn to rê setarê nêko. Pêxamber zî to rê zalim şefatey nêko. Melati bêmrad ba zewac nêvînay. Dêsê bondê şima zalim pêro kerre wo. To çi derdî ardê ma zî serre wo. Ti yew tewê bigya zalim yew zî zerre wo. Mela ti pey bimra ti zaf xayîn a. Ti her roj vejîyaynî keynek serdê nêbonî. Qayto xwu ra daynî şalo fistanî. Qey to ma hesnaybî zalim dero cîranî. Mela ti bêmrad baba ti zaf xayîn a. Qey to ma hesnaybî soysiz dero cîranî. Mela ti gêj ba to berî keynek şêxtê pîranî. Kor ma ra kori to dido zalim ti beqa nêka. Didanê to bikî xayîn ti çenge deka. Ti qanser ba ma ra asla hêj lomey nêka. Mela ti bêmrad ba ti zaf xayîn a. Kulayî lancixi zalim bikû gandê to. Mela soyd nêkû zalim zalim fekû zandê to. Çiqa şêro zabo zabo derdo sancî to. Mela ti pey bimra ti zaf xayîn a. Na zî ona bî. Na zî ona bî. Wele tu. Ma seki ma ana tu xayîna mayîna sero vatu. Tu hal ke wele. Xayîna ma kiştî kiştî. He ya. Berxudar bî. Homa to ra razî bo. To razî bo. Allah peyxamber şima pêr ra razî bo. Weş û war bî. Eyro tabi programê ma eyro ma dî qedênenî. Ay ki ma temaşe kerd. Allah Teala pêrin ra razî bo, weş û war bî. Yewna roj ma oncî şima reyde onca yew gonî program virazen înşallah. Ay ki ma temaşe ke, ma rî tahamul ke, berxudar bî. Allah Teala şima razî bo, weş û war bî. Eyro yeney ma, eyro saet, ma hona virazên, nêvirazên waxt xo de. Ay zî vaje, ma temaşe ken, wa bizonî ka. YouTube de ma viraz. Tena YouTube de ma virazên. Tamam. YouTube de şima şênî ma temaşe bikî. Maqsed wa bizonî, wa taqîb bikî. Tabi. YouTube de ma, program ma ben. Aba tay ma tena YouTube de bena. Tamam.